Tagi d taqsiṭ n Ɛisa ɛlayhi ssalam, mi d-iddukul netta d yiwen n uday, yiwen uyahudi. Wwin-d yid-sen tlata texbizin. Ihi, asmi d-wwḍen ar yiwen umkan i wakken-nni ad ččen, Ɛisa ɛlayhi ssalam iwala snat n texbizin kan i yellan. Yenna-yas: "Anda tella texbizt tis tlata?" Yenna-yas uyahudi-nni, yenna-yas: "Snat kan i yellan." Yenna-yas: "Wellah, ala snat kan i yellan." Ɛisa ɛlayhi ssalam isusem. Kemmlen abrid-nsen, wwḍen-d ar yiwen umkan, ufan-d yiwen wergaz d aderɣal. Ɛisa ɛlayhi ssalam yedɛa ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yessers afus-is sufella n wallen n uderɣal-nni, imir-nni kan yuɣal-it-id yeẓri. Ayahudi-nni yenna-yas: "Subḥan Allah." Yenna-yas: "Tura kan i yella d aderɣal, yuɣal yettwali." Yenna-yas Ɛisa ɛlayhi ssalam, yenna-yas: "Ad k-ggalleɣ s win i d-yerran iẓri i uderɣal-agi, ma ur d-tenniḍ anda tella texbizt tis tlata." Yenna-yas: "Wellah, ala snat kan i yellan." Kemmlen abrid-nsen, wwḍen-d ar yiwen umkan, ufan-d asif yeḥmel. Ini-as uyahudi-nni, ini-as: "Amek ara nɛeddi?" Ini-as Ɛisa ɛlayhi ssalam, ini-as: "Ini-d bismillah, tetbeɛḍ-iyi-d." Ɛisa ɛlayhi ssalam yedɛa ɣer Ṛebbi subḥanu, lḥan sufella n waman, zegren i wasif-nni. Asmi iɛeddan ar lǧiha nniḍen, ini-as uyahudi-nni: "Subḥan Allah." Ini-as: "Nelḥa-d sufella n waman." Ini-as Ɛisa ɛlayhi ssalam, ini-as: "Ad k-ggalleɣ s win i d aɣ-yesselḥan sufella n waman, ma ur d-tenniḍ anda tella texbizt tis tlata." Ini-as: "Wellah, ala snat kan i yellan." Kemmlen abrid-nsen, wwḍen ar yiwen umkan, steɛfan dinna. Ɛisa ɛlayhi ssalam yeṣneɛ neɣ yexdem tlata tgemmucin n wakal. Yedɛa ɣer Ṛebbi subḥanu i wakken-nni akal-nni ad d-yuɣal d ddheb. Ihi, imir-nni kan uɣalen-d tlata tgemmucin n ddheb. Ayahudi-nni yenna-yas: "Subḥan Allah, akal yuɣal-d d ddheb, anwa yakk ay yawin annect-agi?" Yenna-yas Ɛisa ɛlayhi ssalam, yenna-yas: "Yiwet n tgemmuct ad tt-teddmeḍ keččini, yiwet ad tt-ddmeɣ nekk." Yessusem. Ini-as uyahudi-nni: "I tis tlata anwa ad tt-yawin?" Ini-as Ɛisa ɛlayhi ssalam, ini-as: "Ad tt-yeddem win yeččan taxbizt tis tlata." Ini-as: "Ihi d nekkini i tt-yeččan." Imir-nni Ɛisa ɛlayhi ssalam yeǧǧa-yas yakk ddheb-nni, iruḥ. Winna yebda yeffeɣ-it leɛqel, ddheb zdat-s, d acu ara yexdem yis, almi d-bedden deffir-s tlata yergazen sufella iɛawdiwen, d imakṛaḍen. Akken i t-walan akkenni, walan ddheb di lqaɛa, imir-nni kan, bla ma ɛeṭṭlen, nɣan-t yir timenɣi. Kul yiwen yeddem ayla-s n ddheb, kemmlen abrid-nsen, wwḍen ar yiwen umkan, steɛfan. Nnan-as yiwen deg-sen: "Yiwen deg-neɣ ad iruḥ ad d-yaɣ lqut i wakken ad nečč." Ihi yiwen deg-sen iruḥ ad d-yaɣ lqut, sin-nni qqimen, bdan yekcem-asen cciṭan, nnan-as: "Melmi d-yuɣal ad t-nneɣ i wakken ur yettekki ara, ad nefreq akk ddheb-agi di sin yid-neɣ kan." Ihi winna mi iruḥ i wakken-nni ad d-yaɣ lqut, yuɣ-d ssem, yekcem-as cciṭan, ini-as: "Ad sen-rreɣ ssem ɣer lqut-agi, i wakken-nni ad t-ččen, ad mmten i sin yid-sen, ad ddmeɣ ddheb-agi weḥd-i." Asmi i d-yuɣal winna, yewweḍ-d kan, ɣlin fell-as, nɣan-t. Ddmen-d, ččan lqut-nni i d-yewwi, yexdem deg-sen ssem, mmuten i sin yid-sen. Ɛisa ɛlayhi ssalam, asmi d-yuɣal, iɛedda-d ɣef win akkenni i yesɛan, iɣer yeǧǧa ddheb, yufa-t-id yemmut. Yuɣal ikemmel, yufa-d tlata-nni daɣen-nni mmuten i tlata. Yenna-yasen i yiḥbiben-is, yenna-yas: "Akka i txeddem ddunit i yimawlan-is." Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.